As cre, vel oo foast goll er yn eeastagh er chor erbee? Nish as reesht, or row oo 'sy traa chaie, row oo goll er yn eeastagh? O, va baatey beg aym's, as o, va shin goll magh er yn eeastagh. Kuse, nish as reesht, marish sleih gollrish Illiam y Radlagh. As va mee nish as reesht mooie ayns Baie Rhumsaa ayns my vaatey hene, as va baatey elley ayn, as cheayll mee ram sleih gyllagh orrym, as v'eh ooilley Gaelg v'ayn. Oh, right. As ooilley shen ram boghtynid, as quoi v'ayn agh Doolish y Karagher, Illiam y Radlagh as Walter y Cleree as kuse dy 'leih myr shen, ooilley ayns yn un vaatey. As o, va Gaelg goll, o, rish ooryn, eddyr ain hene as yn baatey elley. Yeah. Oh, shen feer vie. Aye, as ta baatey foast aym's, as cha nel mee goll magh dy mennick nish, agh cha nel caa aym's er yn oyr dy vel my ven cho çhing. As ta graih aym's goll magh ass, as nish as reesht va mee goll magh ass marish Juan y Curleod. As v'eh graihagh goll er y killick. As callag v'ad gra, yn cooid smoo jeu. Y callag er y jiass, as killick er y twoaie. Killick er y twoaie. As v'eh mie ynsit er yn eeastagh shen. As t'eh goll ec enmyn ny creggyn. As va enmyn ec Juan er ooilley ny baieyn as creggyn ayns shen, as Gaelg orroo. Ah, that's fine, sure.